Oke, kita panggil pembawa acara yang sangat kondang. Inilah Aliando dan Syahrini. Iya, dipersilakan. Wah. Tepuk tangan buat Delpia. Delpia panjang-panjang ya. Iya, Delpia ini pimpinan dari Bapak Haji Aprianto SH MH, ya. Wow. Iya. Aduh, rame sekali. Apa kabar Cinta Manis Lamo? Sehat? Apa Cek Daus? Waras? Waras. Apa dia ya Allah? Oi dah, banci juga apa kakak baju ijo ini? Sini, sini, sini. Allah, ya Allah, ya Tuhan, Cek Daus, kita harus hati-hati, Cek Daus. Iya, iya. Salah-salah dikit ngelundung kita dari sini, ya. Cinta Manis Lemak, Lamo. Cek Daus, dak katek buah semangko. Aku ado semangko. Ai, dah. Sehat, Bu? Sehat. Yang penting hidup ini tigo ras. Iya. Badan waras, banyak beras, sikoknyo jangan dibahas. Nah. Senang sekali malam hari ini Aliando bisa hadir di sini. Waduh. Dan ini Luna Maya. Wow, kata Syahrini tadi. Oh, Syahrini. Pucuknyo, bawah Sakroni. Pucuk Bella Saphira. Bawah bela sungkawa. Pucuk Rhoma Irama. Pucuk Luna Maya. Oh, pucuk Luna Maya. Bawah Rhoma Irama. Ini kalu di Jawa namonyo Laura. Oh iya, iya. Oh, kok tahu, Cek Daus, ya? Lanang ora, wedok ora. Ya, kalu di Kalu di Palembang namanya Cimanda. Iya. Banci Taman Polda. Ya. Kalu di Sekayu Nangno. Nangno. Setetak lanang setetak betino. Nah. Cek Daus, apo kabar, sehat? Alhamdulillah sehat, oh, Luna Maya. Allah. Syahrini. Itulah duit banyak utang katik, ya. Wong di mana Waya-waya, punya cita-cita bagus. Tolong panggil saya dong, Luna Maya, jangan Waya-waya. Luna Maya, jingok pengantin betino. Cita-citanyo jadi bidan tercapai. Yes. Pengantin lanang cita-cita jadi polisi tercapai. Aduh, hebat. Ngapo kau jadi banci ni? Cek Daus, aku juk tahu dengan Cek Daus. Jadi banci itu bukan cita-cita, Cek Daus. Tapi? Azab. Oh, iya. Adek-adek, jangan diturut, ya. Ya, dak boleh diturut. Mohon maaf, Cek Daus. Mohon maaf, Cek Daus. Panggung ini kan tinggi. Ya. Bapak, tolong jangan terlalu menjingak-menjingak saya, ya. Ya. Takutnya ini, hei! Ah, nakal. Pak Cek Daus, percuma kalu buka ini. Ada loncengnya. Iya, iya. Dulu Palsu. Dulu Waya-waya ni, Bu, Iya. masuk polisi. Betul. Tes lulus. Lulus. Semuanya lulus. Terakhir pas tes parade. Iya. Parade dio gugur. Tahu parade, Bu? Berjalan. Baris berbaris. Nah. Ketika baris berbaris, siap, grak, hop, jalan. Teng nong, teng nong, teng nong. Ada lonceng. Ada lonceng. Mudike. Mudike. Oh, ya Allah, Ya Allah, ya Robi. Ya Allah, ya Tuhan. Waya-waya. Aku ngalo jingok penganten ini, keluarga penganten ini, Waya-waya. Iya, Cek Daus. Ini kejingokan wong kayo lamo. Wah. Kejingokan Pak Ibrahim ini duit banyak, utang katik. Waduh. Iya, beda dengan kito, duit dak katik, utang banyak. Iya, iya. Nah. Mohon maaf, Pak Ibrahim, Waya-waya pengen bertanya, apakah Bapak ingin mengangkat anak lagi satu, Pak? Iya. Bu Kades, Bu Kades. Oh, Bu Kades. Kalau Bu Kades pengen angkat anak lagi, aku siap untuk menjadi anaknya. Iya. Nah, daripada Bu Kades miara kucing, pacak ngeong bae. Lemak aku pacak disuruh, ya. Jadi, Bu Kades, kalu Waya-waya ni jadi anak angkat, samo bae miara pesugihan. Duit datang dewek. Tinggal Waya-waya nyago lelen bae, kagek ibu nyago lelen, Waya-waya mencari duit. Ya, tolong kalu lelen begoyang, tiup, Bu. Biar aku ngilang. Baik, malam ini kita akan berbagi hadiah. Oh. Jadi keluarga besar kedua mempelai saking bahagianya dia berbagi bahagia untuk warga Cinta Manis Lamo. Oh my God. Luar biasa. Hadiah pertama. Pertama. Ada kulkas tiga pintu, empat jendela, lantai keramik, rangka baja. Oh. Mohon maaf Cek Daus, itu kulkas apa bedeng? Wong kayo. Oh, wong kayo. Ada mesin cuci dua lubang Oh, wow. dan di dalamnya itu sudah ada bibik cucinya. Oh. Bibik cucinya mau tahu? Mau tahu? Duo ikok itu. Nah, tadinyo tigo. Tigo. Meninggal sikok. Ada TV. TV. TV ini tidak bisa dirobah channel lain kecuali Pal TV. Nah. Ada Magicom. Ada Magicom. Penanak nasi, penanak nasi menjadi bubur, bubur menjadi ketan, ketan menjadi abu. Ini hadiah bakal, ini mau diapain hadiah ini? Diambur tu. Oh, kayo nian. Secara wong kayo lamo. Iya, iya. Cek Daus. Ya, mak mana Waya Aku tadi Cek Daus, kan dari Palembang ke sini tu agak jauh, Cek Daus. Iya, agak jauh. Oh. Begitu aku nyampe ke sini, Cek Daus. Oh, yang tadi tu, yang tadi, yang tadi. Iya, iya. Begitu aku nyampe di situ, aku melangkahkan kaki aku keluar dari mobil Alphard tadi nah. Iya, Alphard. Alphard TH. Hai. Op, langsung ada yang manggil aku, Cek Daus. Mak mana? Syahrini, Syahrini katanya. Oh, iya. Wah. Langsung kutoleh kerai aku, sat. Sat. Oh, dinjuknyo pantun, Cek Daus. Dinjuknyo pantun. Makan tekwan campur celeng. Nah. Kukiro anak perawan dak taunyo banci kaleng. Langsung kau balas tadi kan? Kubalas. Iya. Ini kuaci bukan sebarang kuaci jugo. Kuaci ini campur terasi. Ini banci bukan sebarang banci, ini banci berprestasi. Nah. Agek dulu, Cek Daus. Iya, iya. Nyangkut, nyangkut. Bangso tadi Waya-waya, aku beli jugo tadi. Iya, iya. Siapa Ini kuaci bukan sebarang kuaci. Iya, iya. Kuaci ini datangnya dari Arab. Iya, iya. Ini banci bukan sebarang banci. Banci ini contohnyo keno azab. Lah. Kurang ajar. Artis kito kagek datang dari Jakarta. Ikke Nurjanah. Lah, belum disebut lah disebutke ini dah. Mirnawati Dewi. Mirnawati Dewi. Dulu Ikke Nurjanah, Mirnawati Dewi itu tegilo-gilo dengan aku. Dak ada. Kalu aku lewat gilo, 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 gilonyo. Oh, memang Cek Daus ini becas lagi becak gilo. Oh iya, dak pakai Dewi. Oh, ada kawan kami pakai Dewi. Iya, iya. Iya. Mirnawati. Mirnawati. Oh, iya. Dak pakai Dewi. Dak pakai Dewi. Itu tetangga kita Dewi. Iya, tetangga kami. Iya, iya. Ada juga Mirnawati Dewi kami, biduan tapi. Iya. Tanda-tanda. Tanda-tanda punya rasa. Itu Mirwanto. Calon banci juga itu. Iya, iya.